Dahpawt kalang mi bai hkrum lu ai, Karai Kasang a chyeju rai sai, yawng ngwipyaw hkam kaja nga mi ga law. Dahpawt jawm n-gun la na mungga gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 15, kaji 13 hte 14 kaw na lam hpe hti rai na n-gun atsam jawm la ga. Shaloi Yehowa Abraham hpe tsun wu ai gaw, da ndai chye da nga u, na kashu kasha ni gaw shanhte hte n seng ai mung hta manam sa tai nga na mara ai rai nna, dai mung na masha ni a yam sha ai hte zingri zingrat ai hpe 400 ning tup hkrum na mara ai. Shanhte hpe yam ai amyu hpe mung ngai jeyang na mawe ai. Dai hpang shanhte gaw sutgan law law hte pru wa lu na mara ai. Ya ndai chyum ga hpe la na n-gun atsam la na ga baw hku na gaw, Karai Kasang gaw shi n dat da ai hte maren amu galaw nga ai, ngu na mu lu ai. Ya, ndai chyum laika gaw yu ai shaloi, shanhte hpe jaw da ai gaw, Karai Kasang n dat da ai gaw, Hkanan mung rai nga ai. Rai timung, ndai gaw Abraham a kashu kasha ni, shanhte hte n seng ai mung hta manam sa tai na, ngu na tsun ai gaw, ndai Yaku a kasha Yosep, ndai Egutu mung de du ai prat gaw manam sa tai ai prat, dai gaw shanhte yawng Egutu de du wa ai. Dai na nang kaw e bai tsun ai, dai mung na masha ni a yam sha zingrat ai hpe 400 ning tup hkrum na mara ai, ngu ai hte maren, ndai amyu masha ni gaw 400 ning tup mayam yam mat wa ma ai. Dai amyu hpe mung ngai jeyang na we ai, nga na tsun ai. Dai majaw, ndai mayam yam ai amyu hpe Karai Kasang a jeyang ai lam gaw, tsin-yam kaba 10 hkrum ai lam rai nga ai. Ngut jang, sutgan law law hte pru wa lu na re, nga hte maren, ndai amyu masha ni gaw, sutgan law law hte pru mat wa lu ma ai. Ndai kaw tsun da lam ni gaw, yawng pru mat wa laika gaw dik tup mat wa ai hpe san sha mu lu ai. Ya ndai kaw e, anhte sharin la na lam langai gaw hpa baw da nga jang e, Mawshe gaw Karai Kasang lata san da ai masha, Israela amyu hpe woi shalawt na wa mi rai tim, aten garai n du ai shaloi, shi shakut shaja ai shaloi, n byin wa ai, hprawng hkawm ra mat ai. Rai timung, Karai Kasang n dat da ai aten nhtoi du mat wa jang gaw, shi ndai amu hpe sa galaw ai. Shi a n-gun atsam hte n rai mat ai, Karai Kasang a atsam hte galaw ai shaloi gaw, daw hkrawng sha koi wat dat ra ai, awut dat ra ai. Shaloi Karai Kasang a mauhpa, hpung shingkang atsam hte ndai Egutu masha ni hpe jeyang ai lam, dawdan ai lam shabyin na, ndai amyu ni hpe shalawt la lam hpe mu lu ai. Dai majaw, gara mungdan hpe shanhte a akyang hte maren tara dara na, gara amyu masha ni hpe shalawt la na, yawng gaw Karai Kasang a masing kata ai sha re. Ya dai ni, anhte mungdan na kata hta byin nga mayak mahkak ni mahkra mung, dai hte maren sha re. Karai Kasang n dat da ai, Karai Kasang ladaw da ai aten du mat jang, Karai Kasang amu kaba galaw na, shabyin kau ya na re. Kadai hpe sharawt na, kadai hpe shagrit na, Karai Kasang mahkra galaw kau na re. Dai majaw, dai ni ndai zawn re na byin wa nga ai ahkying aten hta, Karai Kasang galaw ai lam hpe mu mada na, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na, chyeju hkam la de anhte sa wa shajang ga, ngu na tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Ndai zawn re hkrun lam hta aput apai, aput angun rai na, anhte tsun shaga hkawm sa lam mahkra gaw, Karai Kasang galaw ai masing hpe ninghkap ai tai na, anhte gaw dingnye hkrum chye ai re. Dai majaw, Karai Kasang galaw ai amu hpe mada na, shaman chyeju lu ai lam hta Karai Kasang hpe shakawn na hkawm sa wa ga, ngu na, dahpawt mungga ndai daram hte n-gun jaw dat ai law, Karai chyeju kaba sai.